Lühin lesü 10. Kenjü thyu shilo tsü kehi. Nyutheo ne thenri ki hyu nla, o Mpyü ge? A gu ne thyu lo shü kebin ka ne nyutheo kebü tin la hyu nla? Siri kemvü nyü le ketakho kendi nyü nshen binyon. A nyu gu ne thyu kebin se nyü tsüda mi binyon. Siri kemvü nyü le a wa kemvü nyü wo ketakho bi hyu nyon. Tha tepen kehü ge le Mpyü ge shen tsü lo keni la hyu nyon. Siri kemvü nyü le Mpyü ge süjü hyu mü. A ketakho nyü Sungi ge rüchün pe lihi kemvü thyu hyu nyon. Siri kemvü nyü le lihi nyü wa lo hyu. A le Sungi ge le ma ketson ren shalon ren di. A le a shui kerüchün nyü süjü hyu mü. A le a mpfü a nthon, a le tha me kai chela kemvü yi, a le thyu lo keshü tenon lo kemvü yi, tsong bin hyu nyon. A jo kezo le, mesen ketsü, kenkyu, lo ma kesü kedang kethyu non sü pfü hyu nyon. Ma kenri, jo wa kemvü zo wa, wa tsü hyu nyon. A le rünyü nyü kebio temi kemü kendi nyü dishü ti tsü khwen bi hyu nyon. A le a kechü kendi nyü tenlo ti tsü süjü bi hyu nyon. A le shinghyo le a kyo nyü kebi hon tsü kebio khwen bi hyu nyon. A le kendi nyü tsong khwen o, a se nyü tsüda mi lo, lo süsen tin la hyu nyon. Kechü kendi nyü bo shwen bo re lan jo, a nyi ki kulo la hyu nyon. Siri kemvü ge le a mpfü a nthon, Sungi ge le hi rüchün bi mü, a le a hyu te kemi lo la o, a hyu bi mü, tsong hyu nyon. O Mpyü ge, temi siri kemvü tsüden shaja pe tsü lo. Kenjün thyu kebin nyü den rüchün shilo. Dihon tsü siri kemvü nyü temi me le Sungi ge nkion, lo a mpfü a nthon, a le shaja pe a tsü kemvü yi, tsong lo wa ti la? Ai, ne thyu lo shü kebin, lo kenjün thyu kebin nyü, hyu o a zin tsü, chü shü ti tsü ndo bi hyu nyon. Kechü kendi ge le a khi pen tsü shilo, ne a zin tsü ro kedi nyü kechü shü hyu nyon. Siri kemvü nyü lo temi wa kemvü nyü keku bo ren la lo. A nyu gun thyu kezü shaja pe a nyu gun tsü lo, a nyu gun ne tsü thyu si mü lo kemvü then. Mpyü ge le kethon then gyo le. Sü nyü le tero kecha rüshü hyu yo tsü nyü le a kazü nyü ndi la ti. O Mpyü ge, ne tsü nyo kehü nyü kehi nyü hyu nyon. Ne a nyu gun thyu kepechü shü ti. Ne mele a nshwen kehü nyü lo tego nyü den kechü khwen nyü ti. Ne a nyu gun non pion ma ketso ti. Tsüo kazü temi non kenring theni mü la ti.